Hello, chande e shipu, Konyak woipalan, woinyu woipalan, jingshao woipalan, ne Konyak chanyu kahtalan. Tena po tao, ngao pha chanyi i hu e taipu jina pai ngohnang. YouTube ngao lana, teman Mon district me, teman wankon me, hüke ling kema mailak, hatüo ke ngoh kema mailak, hatüo nyoyo ling kema mailak she ipu, video ling painang. Ne kahta tamtam e, inang, nange, ngaopu a, woipalante, ye e shipu ke, woipalante hei nyüo leipu ke. Woipalante, hei nange, hukum phapu ke, no. Hatüo ke ta ling ngoh kei she ipu ngohnang. Woipalante hukum phapu ne ji. Iman tang me wanglam lampu ne ji. Imante hei nyüo leipu ne ji, no. Iman-e toishao ye ok, iman-e toishao ye ling she ipu ne ji. Iman toishao ye ong meiye ling painang. Ngoi kalak hipak jingne o. Hüke ling ma mailak, hatüo ke ngoh kema mailak she ipu a, paopu ne ji. Public teman-e, woipalante, hatüo linglak, hatüo hüke ngoh mailak, hatüo ke-o, hatüo nyoyo, hatüo keno, no. Imante, force ne meanglak, imante, jute, hüke ngao ngoh kema, iman-e üne government te jam, sokali te jam. Hüko yahkei, hüko peitam pha, hatüo Konyak jingne yahkei, hatüo a Mon district te peitam pha, no. Hanghi tipdap ja, hatüo, iman-e yah peilak. Teman public ke ye oklak kei, no. Woipalan-e hei oklak ya, hatüo jingne hei, impu ja. Hatüo jingne, public teman-e o, woipalante ngao ngohlak pongpong. Hatüo a, paopu ne ji. Woipalante, hatüo keno ling kema mailak. Hatüo nyoyo, hatüo ke ngoh kema mailak. Hatüo ke ngoh kema mailak, no, ling kema mailak she, imante ngao ngoh kema, paopu ne ji. Imante ye e shipu ne ji. Imante nyüo leipu ne ji, hatüo a. Teman-e imante ngaolak, iman-e jam government te, Naga sokali te hüke ngaolak, no. Hatüo jingne hei impu. Woipalan wong, teman me wong ünangpu khei, public teman-o. Woipalan-e hei wongnangpu khei. Hatüo jingne woipalan-e jam üne Mon district te teman nyoijing te develop peitamlak jingne ngao hümpu ja. Hatüo jingne, woipalan-o mong ta meangkei, numante ye e shipu ke, numante yawe lipu ke, numan-e toishao ye ok she iyange, ngaopu ne ji, she, woipalante-o tao request ne meangnang, mong ta meangkei-o she. Üne, ai, hüke ngao ngohpu tepa, Konyak teman-o, laihu ye taipu yang ma she tao tainang. Ütepa, lahwangpu hüya, ütepa, nue sakpu hüya, hangngai, awi tu te, ao ye lai, aohi-o comments-o ye nyan. Pawe pen me, ngaopu te, hüke ngao kei, hüke ling kei, hüke ngoh kei she comments me nyan kei ja. No, tao ling yilak pawe penpu. Ngao me, ja me. Pawe penpu ling yilak jingne, numante request ne meangnang. Üne, teman chanyu kahtalan-e. Teman kahtalante, aohi aohi ji. Jam hei phongpu yenang kema, subscribe yayangpu yenang kema, aohi subscribe yayanglak, aohi jam hei phonglak. Hatüo jingne, jingmei lam yinge, YouTube channel te-o numan-e subscribe yayang phao she, request ne meangnang. Pawe pen-e, ngaopu ne meang ma, a meang min pha. Teman wankon, teman kahtok jingne ngao hümpu ei. Asaha jingne ngaopu ne ji. Teman khongkümpu jingne. Teman wankon hangke shime yao malak. Teman chanyu hangke shawi te talak. Hatüo hei taiyange ngao hümpu ei. Taowa shing hemanpu nang hüpoi. Hüke ngao ngohpu te numan mong ta meangkei. Numan shing hemanpalan numan ne-o ngao haspu. Numan ao ye ngao, asaha ngao ngohpu. Hatüo jingne numan-e üte, nu sake ta te phao Kahwang min me. She, yope to-e, numante request ne meangpu ngao, ne woipalante request ne meangpu ngao. Sho keno-e, jaine tampu, pu shoe.